अउ संगवारी हो, जय जोहार। त संगवारी हो, ए साल हमू मन सब लइका मन संग जुर मिल के गणेश मढ़ाए के सोचे हन। त चलव आप मन ला वीडियो म दिखाहूं, कइसे हमन गणेश मढ़ाथन। हर साल के तरह एहू साल गणेश मढ़ाबोन, अउ ओही डोकरा के पेठा म मढ़ाबोन। गणेश तिहार ह एकदम मोर गोड़ेच में पहुंच गे हे, देख ना। अउ मोर फट के हाथ म आ गे हे। काबर ए साल बरार दे बर मोर मेर 1 रुपया नइ हे। कइसे करहूं, वही सोच सोच के मैं परेशान हवं। अरे, बिना नाम के आदमी, ए मेर आ। अउ जा, सब ला कानो कान खबर कर दे, कल रात 8 बजे गणेश की मीटिंग हे। अउ सुन, सब झन ला चिल्ला चिल्ला के बताबे, हैं? ठीक हे? सुनव, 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 गणेश की मीटिंग हे, गणेश की मीटिंग हे। का सब्जी हो? आत हंव कटोरी धर के। मीटिंग में जतका झन आए हव, कान खोल के सुनव। ए साल 8 फीट के गणेश माढ़ही अउ सब सदस्य ल एक-एक हजार बरार देना हे। हाँ, ठीक हे, कोनो ला अपन राय देना हे त मत दव, काबर कि हमर मेर समय नइ हे। वो ह मइके गे हे तीजा मनाए ला। सुनव रे चिरपोटी हो, कल जुआर 4 बजे सब झन एक साथ सकलाहू, गणेश चंदा मांगे ल जाबोन, अउ कोनो बहाना मत मारहू। गणेश चंदा के लिए सब झन ल सकेले बर माथा अतका पिरा जथे के झंडू बाम हमन ल देख के खुद झंडू बाम चुपरे ल धर लेथे। सब टूरा मन कहाँ हे बे? अपन अपन घर में हे। हंस मत साले, फिसकुलाए टमाटर। सब झन ला जल्दी से सकलाए ल बोल दे, 4 बजे गणेश चंदा मांगे ल जाना हे। अबे साले, भीखमंगा खानदान के, गणेश चंदा मांगे ल जाथस कि भीख मांगे ल जाथस? जा, बढ़िया असन कपड़ा पहिन के आबे, भीखमंगा कस घूमत हस। ए भाई, मोर अगिया पाक गे हे, मैं गणेश चंदा मांगे नइ जा सकंव यार। तहीं देख ना, देख ना। छी बे, थू। साले हो, कोनो कपड़ा कांचत हे, कोनो बाहिर बइठे हे, कखरो मेर सुग्घर कपड़ा नइ हे, कोनो खाए नइ हे, कोनो अघाए नइ हे, अउ कोनो ल बुखार आए हे। साले हो, जब जब गणेश चंदा मांगे ल जाबो कहिबे, त तुमन बहाना के रसगुल्ला दाब लेथव। ए साले बिलार आंखी के बहुत सियानी मारथे। सियानी मारहिच भाई, मारहिच। सरपंच के टूरा ए। भले साले ह चंदा बुक म देवइया के नाम नइ लिख सके। अरे, बुक ल ओ परेटना ला धरा दव। हाँ, हाँ, परेटना ला झन धरा। ओला लिखे ल नइ आए देवइया के नाम मन ला। लिखे ल नइ आए त का हो गे? चटर चटर बोले ल तो आथे ना। ओइसने आदमी के हमला जरूरत हे। हाँ, सब झन आ गेव? हाँ, त चलव, पहिली फगुआ मंडल में ले भीख मांग, गणेश चंदा मांगे ल शुरुआत करथन। हाँ, ठीक हे, ठीक हे। हमन गणेश चंदा मांगे ल आए हन। कोन समिति के हरव? बुक म त लिखाए हे भइया, हमन सम्राट गणेश उत्सव समिति वाले अन। हाँ, ले ठीक हे, सब ला दे ल पड़थे, ले 20 के काट। हाँ, हाँ, नहीं भइया, हमन बड़े समिति वाले अन। 20 म त आजकल चखना, लड्डू नइ आए। ले ठीक हे, प्रसाद भेजाहू रे। हव। अपन मिठाई खाए के मजा ही कुछ अउ हे। वाह, मजा आ गे। ये का हे? ये साले भीखमंगा मन ए डहर का करे ल आथे? अब भइया, गणेश चंदा मांगे ल आए हन, ले फटाक ले दे। हाँ, त मैं का करंव? हाँ, तोला कुछ करना नइ हे, तैं बस 101 रुपया ढीला कर, बाकी सब हमन कर लब। ठीक हे, महूं ह गणेश मढ़ात हंव, मोला कोन देही चंदा? मत मढ़ाए कर भइया, कुला ह जर जथे गणेश मढ़ात ले। देख ले। अबे साले छेरिया मुंह के, तोला गणेश चंदा देहूं त महूं ल तो दे ल पड़ही। हाँ ठीक हे, पहिली तैं दे, फेर हम सोचबो तोला कतका देना हे, काबर कि हमन दुकान वाले नोहन। त आज कतका कन कटा गे रे चंदा? जोड़ के बताव। आज 4000 काटे हन। हाँ, त चलव, पइसा ल धरव अउ ठेला ल धरव। गणेश लाए ल जाबोन। हव, हव, चलव। अउ भगवान जयराम, मोला चिन्ह ले रे। मही ह तोर आरती करहूं। मोर नाम अभी कोनो धरे नइ हे। अरे, ए मेर आ, गणेश ला उठा के ठेला में डालना हे, जल्दी आव। मजा आ गे, मजा आ गे। बहुत दिन बाद ठेला में बइठे हंव। ठेला में बइठे के मजा ही कुछ अउ हे। साले कोचई आंखी के, बने मजा ले ले रे बाबू। गणेश जब लेगबोन त ठेला तोही ल पेलवाहूं। गणपति बप्पा मोरिया। साले गोल्लर के गोबर हो। गणेश ठंडा करे ल जात हव का बे? गणेश भगवान की जय, अइसे बोलव। अरे, फटाका ल तोर ममा दाई के छट्ठी में फोड़बे का? हाँ भाई, हाँ, फोड़त हँव, फोड़त हँव। एक, दो, तीन, चार। गणेश जी की जय जयकार। गजाननं भूतगणादिसेवितं कपितजम्बूफलचारुभक्षणम् उमासुतं शोकविनाशकारकं नमामि विघ्नेश्वर पाद पंकजम्। चला भाई, पूजा समाप्त। आव, जाव, आरती करव। अउ मोर दक्षिणा दे बर भुलाहू झन। जय गणेश, जय गणेश, जय गणेश देवा। जय गणेश, जय गणेश, जय गणेश देवा। माता जाकी पार्वती, पिता महादेवा। माता जाकी पार्वती, पिता महादेवा।